Goden Dag, leive Lü. Vörlesen will ik nu es dat Vertellsel Doktor der Rechte ut dat Book Mien Treesken. Schrieven hett dat Book Bernhard Wallbaum. Doktor der Rechte. Klüngelkamps Truta, ne Buernfru ut Ollenberg, de harr al längere Tiet so'n Steken un Trecken in de linke Borst. Se harr so allerlei Huusmiddel dorgegen bruukt, aver dat worr un worr nich beter. Eenes Daags sagg se to ehren Mann: Du Franz, ik will doch es na'n Dokter gahn. Ik tru de Saak nich mehr. Ik will weten, wat et is. Truta gong an'n neisten Dag na'n Dokter in Ollenberg un leit sik ünnersöken. De Dokter küre Plattdüütsch un sagg: Frau Klüngelkamp, ik gleiv nich, dat dat wat Besonneres is. Aver to Vörsicht föhrt Se doch es na'n Spezialarzt na Münster, dat de Se ok es ünnersöcht. Dat is beter, un denn weet wi, wo wi dran sünd. De Dokter in Münster köönt Se licht finnen. Wenn Se ut'n Bahnhoff kummt, denn mööt Se liekut över de Straat gahn, in dat Eckhuus op de rechten Siet, dor is he drin. Ja, sagg Truta, dat mo'k denn men doon, denn ik will doch weten, of wat Slimmes is. Enige Dage later föhre Truta met'n Zug na Münster. Se stonn vör dat hauge Eckhuus un soog, dat dor Schiller von mehrere Dokters an't Huus wassen. Nu wöör ehr den Namen von den Dokter, de ehr in Ollenberg seggt was, vergeten. Se överlegge so'n bietken un denn ducht ehr, dat et de Dokter Beckmann sien muss. Se drücke op de Klingel un dor gong de Döör ok al los. Ene Trepp höger, dor stonn an de Döör: Dokter Beckmann, Warteraum. Truta gong herin un dor was nich een vör ehr. Oh, dacht se, dat is ja schöön. Dor kümmt se ja foorts dran. Et duure ok nich lang, dor mook Dokter Beckmann de Döör los un leit Truta to sik kamen. Na, liebe Frau, worum geht's denn?, sagg he. Ik bin Frau Klüngelkamp ut Ollenberg, sagg se. Use Dokter, de schickt mi to ehr. Ik heff alltiet so'n Steken in de linke Siet, un nu sollen Se mi es ünnersöken un seggen, wat dat woll sien kann. Liebe Frau Klüngelkamp, sagg Dokter Beckmann, da sind Sie hier falsch. Ich bin Doktor der Rechte. Ach so, sagg Truta, för de Rechte. Na, ik heff dat ja met de linke, aver denn mööt Se entschulligen, Herr Dokter, ik heff nich weten, dat et för jede Siet en annern Dokter gifft. Nu wünsch ik ju noch en schönen Dag un blievt gesund.